Gambal pa Jesus i naan ta iya na mga tinudluan, “Daw mangamuyo kaw, dili nyo sunuron buat an ta mga ittaw na iran na pagpangamuyo pakita-kita nang. Gusto danen na mangamuyo na gatindeg naan ta mga balay tipunan daw naan ta mga kanto ta karsada, aged sigurado gid na mlaman ta mga ittaw na danen an Dyusnon. Iling gid tan pabuat ta duma na ittaw. Piro sugiran ta kyo na ula en duma na bales na mabot pa ki danen ta iran na pagpangamuyo daw dili pagtan-aw nang ya ta mga ittaw. Gani, daw mangamuyo ka, melled ka naan ta imo na kwarto na kaon nang daw saraan ngaan an. Naan dya mangamuyo ka ta Dios na ate na Amay na dili makita. Piro kanen kakita ta mga buat na ula nakita ta mga ittaw, daw balesan ka din ta dayad. Daw mangamuyo kaw, dili lawig na balik-balik na mga ambal. Iling tan buat ta mga ittaw na ula kakala ta Dios. Tak salig danen daw lawig iran na pangamuyo, mamatian danen an ta iran na dios. Dili kaw magparyo ki danen, tak bag-o kaw mangamuyo nlaman en ta ate na Amay naan ta langit inyo an na mga kinanglan. Gani, daw mangamuyo kaw, iling ti: Amay nay na naan ta langit, kabay na kalaen ka ta tanan na mga ittaw na kaon nang Dios, daw tumanen ka danen. Kabay na mabot en timpo na magdumala ka ta tanan na mga ittaw. Kabay na mga ittaw ta kalibutan i magtuman ta imo na kabebet-en na paryas naan ta langit patuman imo na kabebet-en. Tagan no kami i ta ame na kinanglan na pagkaan ta anduni na adlaw. Patawaren no kami i ta ame na mga sala, paryas na napatawad nay man mga kasala an ki kami. Tabangan kay no na dili kay madala ta mga tintar. Luwasen kay no ki Satanas. Yi ame na pangamuyo tak kaon ari na makagagaem, daw dayawen ka ta ula katapusan. Amen. Daw patawaren nyo mga ittaw na kasala ki kyo, patawaren kaw man ta ate na Amay na naan ta langit. Piro daw dili nyo patawaren danen an, dili kaw man patawaren ta ate na Amay na naan ta langit.”